Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar Sahong. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangliphan congratulations napi phasina. Oh, acha. Mesen bo, nangli hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel alo. J I Kathar lapen Tuliram Ronghang atum phone kachingki call recording ke pin-an viral piklo don atum di. Laso aputhak ilitum chethan nam chomsi nanglitum kelang pajut ik thorno. Ilitum rong arlo party alam pen pin-an kachether kachehap mate pin-an atum aphan areng ahu kapaso ilitum social media along tame theklong piklo aphrang phrang ta. Sita ahokpet alam ilitum dak chini do nang. J I Kathar lapen Tuliram Ronghang ilitum ke theklong ke kachelang selet thektik lo. Mai meeting along ta theklong lo bo, J I Kathar ahem asor aphan an ta kasorsa, mate Tuliram ahem asor aphan an ta kasorsa. Meme hai nunu kachipu lapuson ta ilitum theklong lo. Sita arlo pen ke alanglitum chingki phone. Lasi ilitum rong atum ta lapuson si charli do nangji. Party alam pen kachiputot mate kachetheng, kachechok, kachether, kachehap lapuson abang klem dunde deno, nanglitum laso voice recording nanglitum arjulong lo pulote daksi nanglitum nangning chelar do nangpo. Party ke pini do, pinap ave. Lasi labang si nanglitum matha nangji. Atangte alanglitum kachingki kachethan kopi pima ilitum lale arju iklo ne. Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar Sahong. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangliphan congratulations napi phasina. Oh, acha. Mesen bo, nangli hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen ke choki pusi pusi ta kiche ke betum har pura kheti. Kalang tema. Oh, la hai, chin keding atum aphan kiche ke betum ke nangpi nangpi pen e. Kalang. Latum ke bang non ke bisas oi neli. Halatum si deciding factor si plangdet lo non ke. Lain non ti latum aphan neli bisas oi nangpi nangpi. Kalang la. To, neli. Nangli ke dak ke koson lo? Bang atu ita mesen pusi pu. Oh, mesen neli karjulong ta nangli. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala ne cheklem olo. Ne poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh. Kejok ke nangli pasi nangjok ya to. Lapu lo ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli along ta doi, nangli along ta doi. Silent vote ke nangli along do puji. Lapu roko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chichi ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin-an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abhag to ke silent vote hadi. La abe nangli la Christian a vote an ke pin-an longji. Neli chinine, koson ne. Oh, kali ke, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan ke reality alam si nangthan la he. BJP, RSS pu laso alam dokok apotsi pathilok ko. La Christian atum ke pipe ta tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dora pen nang assembly along, hoda debate, dora pen nang. Kalang lo. Hemprek pen ne hangnon dora pen nang. Oh, kalang lo. Hemprek team pen Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum atu. La chevar. Thar Asang ho jin la. Cheklem rapet unji kan te. Nangchevar ya, unde te. Ada sita ka ko ji. Hala Angtong atum ke neli along si nangcherap dun, hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethan lo. Anke latum ke neli along si nangcherap dunlo. Oh, acha. Lapu Angtong pen laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100 percent neli along si nangcherap dunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pen si chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo ne, nangliphan neli chobaibe mati. Oh, kalang lo. Ahok alam. Chetong na ante de mo. Ta, nangli Guwahati ma dak rong si dolo? Yo, Guwahati kedam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli dak Guwahati non ke bali pu. Hodang mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Penap kali de nangli hem vangpo. Oi, ta. Sa nangjunpo? Oi, nangjun no. Adap de anta. Adap lo, adap lo vangpo. Alanglitum kachingki kachethan along Angtong Ingti atum amen ta klangdun rok. Lasi labangso alam bang ko-an ahok lo. Lapen labangso alam viral dut lo. Angtong Ingti pusitame lam klar chipidun nangpo lo. Rong atum Angtong Ingti aphan ta pin-an kabisas atum do. Lapen Angtong Ingti aphan kekroi pame atum do. Sita non ason CM pen chingki lap lo, ne longsi 100 percent kam keklem lo pu anta Tuliram Ronghang tame chipudak lo. Lapen J I Kathar mata nang long pensi ne kachini thu he. Lapu an tame ningje lo. Lasi labangso alam ko-an ahok lo. Labang nanglitum ta comments along than pachini tha lapen labangso alam klar Angtong Ingti along pen kanghong aphansi neli tame choningri lo. Athema laso ateng pulote rong aso atum pin-an atum abang ke aning kedokde dokokpo. Lasi pini avideo bang la-an chot lo don atum. Jongsi langmesen pulote like, comment lapen share non labangso video. Lapen subscribe kre atum dolang pulote subscribe kangdeno. Ante dome thakme kardom, kurvangthu.